თქვან გოლუა, მუკი-მუკი კოლხელეფი. კურთხევა იესო ქრისტეში დო ხვამა-წირუა ჩქინ პირსელიშ მარიამ ღორონთიშ დუმაბადებელიშ. გამაძლიერებელი ძალა, მარდის გემნუზოჯინდას თქვა, თქვან შურშა, თქვან ოჯახშა, თქვან გურშა. დო თე ქიანას ცხოვრება, თე წუთიერ ქიანას ცხოვრება, დროებით ქიანას ცხოვრება, ცხოვრებას ფენდა ქუმუღალდას თქვანდა. შურიშ გინასქილადარო, ოჯახიშ გინასქილადარო, ოდაბადეშ გინასქილადარო დო მთლიანო მთელ იბერიაშ გინასქილადარო. მუშენდა ქირსეშ მარდიშ უმშო ჩქი ვეგმარინენა განხის. ასე ამდღანერ თემა, ო, ქუგოშინათ მა მი ვორექინ, მა ვორექ არქიელ კოლხეთიშ სამოციქულო ეკლესიაშ, ეპისკოპოს ანტიპა. კოლხეთის სამოციქულო ეკლესია პირველ საუკუნეს დაფუძნებული მოციქულებშე, ანდრია პირველწოდებულშე, სიმონ კანანელშე დო მათათაშე, დო შემცირებულ ანთას შქვითოშ აინჟი ვი წანაშე. ეპისკოპოს ანტონ პირველიშ ინიციატივით ქიმიხვარუ რუსებ დო განადგურეს კანონიერ კოლხეთიშ სამოციქულო საარქიელო ტახტი დო განადგურეს ქართლიშ, კანონიერ ქართლიშ მოციქულთა სწორ საარქიელო ტახტი. მარა ამდღანერ ჩქინ თემა მუ რე? ამდღანერ ჩქინ თემა რე, ამდღა პუნს დუმარ. ნუ, ჩიებაშ დროს, ნუ, ოინტერესუ რჯულიშ კანონეფი. ოუნწყამარ რჯულიშ კანონ საპატრიარქოშ გიშნაშქუმელ მუდგარენ და ვა რე ანა მთლიანო, მარა ართ 80% ქო რე ეშაყარელ ექია, ქო. განმარტებეფი უღუნ თეში. ნუ, ოინტერესუ დო იბჩიებუდით რჯულიშ კანონიშ ირგვლივ. ონ თეშ მუდავა, უსვას პოლიტიკაშა გინილ. პოლიტიკაშა გინილ დო მირაგად მუდგარენ, აბა რუსეფიშ ბრალი რენია ირფელია, დო ჯგირ, ასე გასაგებ რე. ჩქინ გურჭუა, მუშენდა ჩქინ ქიანა აკოსოფეს, იბერია, დო ენა ე გურჭუა არძოს მიღნა. მარა მუშა რე ასე საქმე. მირაგად მუდავა და ართ მომენტი ჩიებაშ დროს იჩიებ, ნამდა გვალო უგუნურ რენია თე პუტინია. შურო გონება ვაუღუ, შურო ჩქინა დო საერთოდ ისტორია ვანოჩქვენია, საერთოდ აშმევა უგუნურ პრეზიდენტ უნერო ჸუნანია ბოშია, დო გაკვირებული ასე შურდოგურით გაკვირებული. მა უწი, ასე გორაფა, მუდო მუ ლანძღვა დო მუდო მუ მა გუნაგონე პუტინიშ მიმართ, გასაგებ რე ასე, ჩქინ გურჭუას მოჸუნს, ასე დიხას მიდაიღანს კოჩინიწკუმა, ილანძღუნს, აბა მუდა, ხვამანსო? მარა ათე უგუნურობა, ვარ, უგუნურობა ვარ, ბოშ, მუდგარენ სხვა სიტყვა მიწუ. ში ვაუგუნშელობა, მუდავა, გუმოჭყორდას, მუდგარენ სიტყვა მიწუ, თინა დუძახ პუტინს. ნუ, უგუნურობას ნიშნენს. ასე, საერთოდ თაშ ფიქრენს ირკოჩი. 90% თაშ ფიქრენს, მეტ და ვარა. მუჭო, გასაგებ რე ასე, მარა რუსეთიშ პოზიცია ჩქინ მიმართ დო ჩქინ პოზიცია რუსეთიშ მიმართ, მარა ასე მუშა რე საქმე. მა უწი ნამდა, როგუნჯოფენია, უგუნურ ვა, გუმაშინას. როგუნჯოფენია პუტინ, როგუნჯ. გამკვირდა და როგუნჯ, უკულ განმარტება ქომუჩ, როგუნჯ ნიშნენსია უგუნურობას. ასე მა უწი ნამდა, მა ასე ქომორჩქილუანქდა, დაიმკიცენქ, მა უწი თის ნამდა, ვარ, მუშენ რე როგუნჯინ, მა უწი, მუშენია, და მუდავა, საქართველო მუდარდუა, მურთი ჯოხონი, რუსეთიშ გუბერნია ვა, იჩიებუნია კოჩ, ამკიცენსია, პრეზიდენტი თიშმეიდა ქიანაშ ამტკიცენსია, ნამდა საქართველო რდუა, ირო რდუა გუბერნია რუსეთია. როგუნჯი თიშენ გიბოდვია, ნამდა ნორმალურ კოჩი თას ქოთქუანსიაო? მაუწი, იწკუმა ქუმომრჩქილუანქ დო მა სი დაიმტკიცენქ, მაუწი, მუჭო ათე მომენტის თე თემაშ ირგვლივ ვაგმუხანტინ როგუნჯალა პუტინს, თქუ პუტინქ სიმართლე. გეხანგი გონი მუჯო ღონიეს. მავა სი პატისცენქია, ქოიჩქუნია პატისცენქია, მარა ვა აშია მუნა, რომ პუტინ, აბა, ჩქით უჟა ვინა საქართველო ირო რდუა, მუდი ჯოხონ, რუსეთის გუბერნია, რუსეთ შურო ვაარსებენდუა ჩქინ ქიანა რდუანი წკუმა. მარა პატისცემას გაგმოხანტუნქია სქანი მიმართ დო ქომერჩქილუანქია, მარა ასე მუთუნი ვადამტკიცებენია ჩქიმდა, ნამდა პუტინ მართალი რდუა თემაში ირგვლივ. მაუწი, ვეჩქარა, მაუწი, სი ჭიჭე ქუმომთმინ, მაუწი, დო ქუმომრჩქილი ოღონდ დუდშე ბოლოშა დო სი ქუგორაგადაფუა თის, მაუწი, თვითონ ქოთქუა, ნამდა მე ჩილათირ რექ, პუტინ ვარ, სი რექ ჩილათირ, მაუწი. მოკლედ, გაკვირვებას საზღვარი ვაუღუდ. ჩქიმ სტუმარიშ გაკვირვებას საზღვარი ვაუღუდ დო, ა, გირჩქილექია, მიწუ. ასე დიო თეურე დიბჭყათ ოკო ჩქი, ნამდა ჩქინ ქიანა, ჩქინ ოდაბადე... რუსეთ ვარ, რუსეთი მუჭოთი სახელმწიფო, მუდა, მუთი ჯოხონ, ერი დო მუჭოთ მუნეფიშ ქიანა ჩამოყალიბება იმაშე დიჭყეს, მა-8, მა-9 საუკუნეშე დო ჩქი უკვე მეფე პუნდეს ქირსეშ დაბადებაშე 1800 წანაშ უკახალე დო საერთოდ, მუშო ოკო რაგად, თენა მიდგას უჩქუნ დო ოგინუნ, სიამაყაშა ვაჩამთვალათ დო სინამდვილეს დიდი ჯვეში რე ჩქინი ერი, მუშო ოკო რაგად. მარა ასე მუშა რე საქმე. მა თეშ უბრალოდ ვადომჭყაფუ, დუდშე დიბჭყი, ანტონ პირველი მიხვარუ რუსეფ დო გაანადგურ კოლხეთიშ დო ქართლიშ საარქიელო ტახტეფ მაქინ, თე თემას ოკუთუნ თენა. ასე მუქ მოხვა. ქუმორთუ დო პირველი იერარქიშ ტახტი ქართლიშ მოციქულთა სწორიში ეკლესიას ერჩის ანტონ პირველი. და ანტონ პირველს მეუნდ მუჭოთ ეჯგუანი ქართლიშ საარქიელო ტახტი. იბერიას უღუდ ჟირ საარქიელო ტახტი, ავტონომიურო ართიანის მიმართ. პირველ საარქიელო ტახტი რდუ გორჩქინელ მოციქულეფშე, მუშო ოკო რაგად, ჩქინ პირსეშე, მარიამ ღორონთიშ დუმაბადებელშე კურთხეულო, გოუტუ მარიამ ღორონთიშ დუმაბადებელქ სუმ მოციქულეფ, ანდრია, სიმონ დო მათათა დო გაანათეს კოლხეთი, კოლხელეფი. დო მუშენ ასე კოლხეთი დო კოლხელეფი? მუშენ და კენჭიშ ყარს, თექ კოლხეთი ხოლო ჩქუდ. დო მიდგა ეშეღანს კენჭის, ნამ ქიანაშა ოკო იდუკო ოქადაგებუშან, პირსეს, მარიამ ღორონთიშ დუმაბადებელი პირველო გეჭოფუ, პირველო თის დუთმეს, გეჭოფუ დო გონწყეს კენჭი დო ექ გენოჭარუ კოლხეთ. ოდო ქირსექ ქიგიაძირ, ჩქინ წინაპრეფი, საერთოდ კოლხეთე, მარიამ ღორონთიშ დუმაბადებელს უძახუდეს პირსეს. ოდო პირსეს ქიგიაძირ ქირსექ დო უწუ, სიავა ლაზარეშა მეუვა, უწუ, კიპრიშა, ლაზარეს ქოძირევა დო კოლხეთშა გოუტევა მოციქულეფია. კოლხეთშა მუჟამ მოციქულეფს უტენდუ, თენა ქიგიაძირ ქირსექინ, ქიჭანუ ანდრია პირველწოდებული დო უწუ, მავა ჩქინ ქირსექ გიმაძირუა ღუმავა დო კიპრიშა მაკურთხუა ულავა ლაზარეშა. ოდო ლაზარე იმ დროს ეპისკოპოსი რდ კიპრის. ოდო პირველ ეპისკოპოსი რდ საერთოდ ლაზარე დედამიწას დო ლაზარე ხო ქოიჩქუნა, მუჭო კოლხი რდუნ. ოდო თქვა, სიავა მეუა მუდაშა, კოლხეთშა დო გაანათია კოლხელეფია ქრისტიანული რჯულიშ კანონეფით, ახალი აღთქმათ, მუშო ოკო რაგად. ონი ანდრია პირველწოდებული გუწუ, ნამდა ხვალე ვამალენია დო ქიშლებენ და ხოლო ჟირ მოციქულამს ვიდეკონა კია. რა მაგარ მუდა ჭიჭე ამახხერანია დო გემესნილებუნია ხვალე. ოდო პირსექ გაკურთხ. პირსექ გაკურთხ მიდგა ოკო ანდრია პირველწოდებული დო ანდრია ქიმიონ, სიმონ კანანელი დო მათათა. თეშ უკულ პირსექ ქუმაღალაფუ დაფა. ოდო პიჯ გამწიბონ, ოდო დაფას ქიმკოდ სახე. დო თექ გორჩქინდ პირველ ხატიქ, პირსელიშ პირველ ხატიქ. თეშა ვაარსებენდ ხატი პირსელიშ. მარიამ ღორონთიშ ნაბადებელიშ პირველ ხატიქ გორჩქინდ დო თი ხატი ნახანტა ვარე, თიშ გურშენ ხეშეუხებელი ჯოხო. ნახანტა ვარე, პიჯ მიკოდ, სახე მიკოდ პირსექ დო თიშ გურშენ გორჩქინდ ხატიქ. დო ათე ხატი ქუდაკინუ ანდრია პირველწოდებულს დო ანდრია პირველწოდებული აშო თე ხოლო ჟირ მოციქულებით, თე ხატით მასვანჯეს კოლხეთშა დო თიშ გურშენ თე ხატის გიოდვეს სახელი კოლხეთიშ მარიამ ღორონთიშ ნაბადებელიშ ხატი, კოლხეთიშ პირსელიშ ხატი. ნუ, ე ხატიშ ამბეს უკულ დრეშა მაქ ჩიებულ, მარა ხოლო ქიგეჩიებუთ მუშ დროს. ენა ცალკე თემა რე. ჯგირი, მოკლედ, მარჯულეს კოლხელეფი, გიორნეს ეპისკოპოსეფი, ღვდელეფი დო, მოკლედ, გიდიჭყუ ქრისტიანულ ცხოვრებაქ კოლხეთის. განკორთუ 300 წანაქ. ოდო 325 წანას, 324 დუო თუ 324 წანას, ვაფშუ ასე ზუსტას, წკონდა ნინოქ კაპადოკიექ ქუმორთ, ქუმოსოჩ ქართლიშა დო განათ ქართლი. ნუ, მანთხა საუკუნეს უკვე. 324 წანა უკვე მანთხა საუკუნე რე. მანთხა საუკუნე, საუკუნე ქორთული რე დო ჩქინ ნინათ რე უკუნი. მანთხა უკუნი რე. ათეშ გურშენ ქართლიშ, მოკლედ, საარქილო ტახტის უღუ ტიტული, უღუდ მოციქულთა სწორი. მუშენ ასე? მუშენდა მოციქულთა სწორი დუ წკონდა ნინო, ვარა მოციქული ხო ვარ? ვარა მუ ოკოდ მანთხა საუკუნეს მოციქულებს. ათე ანტონ პირველი მუჟამ ქიგიორნეს ქართლიშ მოციქულთა სწორ ეკლესიაშ პირველ იერარქონ, შურიან კოჩი თე კოჩი. დო ონჯარუდ ნამდა კოლხეთიშ ტიტულით, კოლხეთიშ ეკლესიაშ ტიტულით სამოციქულო ეკლესია, ოდო ქართლიშ მოციქულთა სწორი, ენა ონჯარუდ დო ირნერო ოცადუდ თის, ნამდა მუდგათინ ქიმიგონუკონ დო რჯულიშ კანონეფს ქუდუჭყ ხვიცაფი. რეფორმებიშ მიშაღალა დო კათოლიკეფიშ კანონეფიშ გამანგარება იბერიას. ჰო ნი ხალხის ვამათვინებუ ექ დო გეგნორაეს, გამათხოზეს დო ინტუ თექ. ანტონ პირველქ ინტუ დო რუსეთშა მიდართ. რუსეთშა მიდართუნ, ექ რუსემქ ნოვგოროდიშ ეპარქია ქიმეჩეს ანტონ პირველს. ჰო დო თექ მსახურენდ ეპისკოპოსო. დო ჭიე-ჭიეთ მეხოხუნდ ხოლოშა, რუსეთიშ ელიტაშ ხოლოშა მეხოხუნდ დო უმტკიცენდ რუსებს თის, ნამდა მა ვავა მიღუნია პროექტი, თქვა მუჭო კავკასეთი დეუფლათია, კავკასეთის დეუფლათია, თეშ პროექტი მიღუნია მა დო ქუმომრჩქილეთია. დო თე მუშ პროექტი ჩამოაყალიბ რუსეთიშ ელიტაშ წოხოლე. მუ რდ ასე თე პროექტი? თე პროექტი ენა რდ, ნამდა იბერიასია ჟირ საარქილო ტახტი ვასაჭირენია. თენა ბოლო-ბოლო შეებენია გახეთქილებაშა ქიმიონასია დო ართი საარქიელო ტახტი აღიარასია რუსეთიშ ეკლესია. ჰო დო სახელი ხოლო გაგმოფთირუათია, საქორთუო ქიგუდვათია, მუშენდა ართი ტახტი გაგმაცხადე, საქორთუოშ საარქიელო ტახტი გაგმაცხადე, მიწკუმა ქიანას საქორთუო ჯოხოდასო. დო ათეშ გურშენ რუსემქ ქიგიოდვეს იბერიას გრუზია, საქორთუო. ქალუდირთეს ანტონ პირველს, ანტონ პირველი ჯარით ქუმორთ, დირთ აშო კინ იბერიაშა ჯარით, რუსიშ ჯარით დო განადგურ კოლხეთიშ სამოციქულო საარქილო ტახტი მუშ ონწეშ ნინათ, მუშა ოკო რაგადი, მუშენდა ონწეშ ნინათ მსახურენდეს კოლხეთიშ სამოციქულო ეკლესიას, განადგურ ქართლიშ მოციქულთა სწორიშ სახელწოდება, ოდო, მოკლედ, არც უნდა, ჩამოაყალიბ საქორთუოშ საარქილო ტახტი. საქორთუოშ საარქილო ტახტი ქიჩინ რუსეთიქ, მუშენდა რუსეთის ენა ონწყუნ. მანგიორო რუსეთი, უკვე რუსეთიშ გუბერნიათ გინირთ. თიშ უკულ მუჟამ რუსეფქ გრუზია ქიგიოდვეს საქორთუოს დო, მოკლედ, კანონიერ საარქილო ტახტეფი განადგურეს დო გარჩქინეს საქორთუოშ საპატრიარქო. მარა საქორთუოშ საარქილო ტახტის მითინ ვაჩინებულენდ. საქორთუოშ საპატრიარქოშ ტახტი ქიჩინ კონსტანტინოპოლიშ საპატრიარქოქ 1990-ის, 30 წანაშ უკახალე. წარმოდგინილ გაფუნანო? დო ჩქი ენა მიფულუნდეს, ვამჩქუდეს, მუშენდა ენოკილერი ვორდით საბჭოთა კავშირიშ საზღვრებს დო გალე სოთინ ვეგმართედეს დო მუს მირაგადუდესენ, ენა ირფელი მართალო მიმოჩქუდეს ჩქი. ოდო ათეშგურშენ პუტინ მართალი რდ დო მართალი რე, იჩიებ ნამდა საქართველოა დღას ვარდუო სახელმწიფო ცალკე, საქართველო რდუა ჩქინ გუბერნია. მუშო ოკო რაგად, საქართველო დღას ვარდუ ცალკე. ცალკე იბერია რდჷ. ოდო საქართველო ენა ირო მუდას რუსეთიშ გუბერნია დო აქ მუთუნ ტყურა ვაუთქუალ პუტინს. პუტინს ვაუთქუალ, ნამდა იბერია რდუა ირო რუსეთიშ გუბერნიან. პუტინქ თქუ, საქართველო, გრუზია რდუა, საქართველო რდუა რუსეთიშ გუბერნია ირო. ოდო ანტონ პირველიშ პროექტით, წინადადებათ, პროექტით რუსიქ გებატონ იბერიას, ეგრეთ წოდებულ საქართველოს. ოდო მთლიანო კავკასია დემორჩილ. ოდო ათეშგურშენ პუტინიშ სიტყვეფ რე სიმართლე. საქართველო ირო რდუ რუსეთიშ გუბერნია. მარა იბერია დღას ვარდ რუსეთიშ გუბერნია დო იბერია უმოს გვიანს, უმოს ახალ რე ხოლო კოლხეთშე, მარა ენა სხვა თემა რე. ოდო იბერია სახელმწიფო ჩამოყალიბებული იბერიანიწკუმა რუსეფ, მუშო ოკო რაგად, გუნდეფცალო ცხოვრენდეს, ტყარეფცალო ექი-აქო, სახელმწიფო, საერთო სახელმწიფო სტრუქტურა ვართ უჩქუდეს მუ ჯოხოდუნ. ათე ნინო, წკონდა ნინოქ, მოციქულთა სწორქ ქუმოზოჯუ ქართლიშა დო ქიდიჭყ ქრისტიანულ ჯული ქადაგინ. წკონდა ნინოს ეკლესიაშ მშენებლობაშ უფლება ვაუღუდ, მუშენდა ოსურკოს, ვაუღ მნიშვნელობა, ცირობა ვაფ დინაფილი და იშგურშენ, ოსურკოს საერთოდ ვაუღ უფლება ეკლესიაშ მშენებლობა აკურთხასინ. მუჟამ მარჯულ წკონდა ნინოქ ქართველეფი მირიან მეფეშ თამადობით, თიწკუმა ქიჭანეს ასირიელეფ, პაპეფ, ბერეფ, ოდო ქუმოზოჯეს 13 ასირიელ ბერემქ, პაპემქ დო ქიდიჭყეს, მოკლედ, ეკლესიეფიშ დაფუძნება დო მშენებლობა დო კურთხევა. მარა აშო ქუმოზოჯუკო ასირიელემქ დო თაქი მიღესკო მონაწილეობა ქრისტიანული ჯულიშ გამანგარებაშენი, მუნეფიშ არქიელიშ მუდა კურთხევაშ უმშო ვამართედეს. ოდო თინეფიშ პირველ არქიელ პატრიარქ რდუ, ალექსანდრიაშ საპატრიარქოშ თუდო რდჷ ასირიელეფ, ნამუთ მოზოჯეს ქართლიშა დო ანათენდეს ქართლის დო აშენდეს ეკლესიასი. მოკლედ, ალექსანდრიაშ საპატრიარქოშ თუდო რდ ირიათო უკულ ქართლიშ მოციქულთა სწორ საარქიელო ტახტი. ამდღა ხოლო ინტერნეტშა მიშელენთინ, თე ხოლო აღნიშნულ რე, ალექსანდრიაშ საპატრიარქოშ ტიტულშა მიშმურს იბერია. მოკლედ, ქართლი ალექსანდრიაშ საპატრიარქოშ ამაფორაშ თუდო რდჷ. მარა მუჟამი ანტონ პირველქ რუსეთიშ მხარე გეჭოფ დო რუსეთის აღიარებაფუ საქართველოშ საპატრიარქონ, საქართველოშ საპატრიარქო სოთინ ვარჩქუდუ დო, მუშო ოკო რაგად, საქართველოშ საპატრიარქო ალექსანდრიაშ საპატრიარქოშ ტიტულშა ვემშურს, მუშენდა საქართველოს დიო ვაჩინებულენს. უკულ მუჟამ აკოცუ საბჭოთა კავშირქინ, თიწკუმა რუსეთიშ საპატრიარქოშე, ენა მა მიჩქ კონკრეტიულო, დიდ ფარა მიდეღეს კონსტანტინოპოლშა, ბართლომეშა დო ფარა, ბართლომეს ფარა უჸორს, ჯგირო მანგარო უჸორს ფარა, ოდო მა პირადო იფჩინე ბართლომეს. პატრიარქი ბართლომეს იფჩინე მა, 2001 წანას მა მიღუდ შეხვედრა კონსტანტინოპოლს. თინა ხოლო სხვა თემა რე. ხოდა, მოკლედ, ბართლომექ ფარა გეჭოფ დო, ფარაშ მანგიერ ქთამ გეჭოფ დო ქუმაჯღონ 1990 წანას აღიარება, საქართველოშ საპატრიარქოს ტომოს ქუმუჯღონ. ოდო ჩქი შურო ვორთ აზრის, მუ რე ტომოსი დო მუქ მოხვადუნ. ჩქი ფიქრენდით, ნამდა საქართველოშ საპატრიარქოშ ისტორია შხვანერო მოგურუანდეს დო შხვანერო ფიქრენდით. ოდო საქართველოშ საპატრიარქო გორჩქინდუნ მა-18 საუკუნესნ, ეს ჩქი ხო ვამუგურუანდეს სოთინ. 1990-ის მოხვად თექ, თესმანი და ჯულიშ კანონიშ დარღვევემქ, დაკანონეს უკვე კონსტანტინოპოლიშ საპატრიარქოშ ქთამიშ ეჭოფუათ. დო ათეშგურშენ ხორონ დუს ზისხერიშ დობუნა დო თიშუკულით ქუდოწუ ზისხერქ ჩქინ ქიანასინ. ოდო, მოკლედ, თის გირაგადუთ, ნამდა პუტინ მართალ რე ათე მომენტის, ათე მხრივ, ნამდა, თიშენ ნამდა საქართველო ენა ნაყოფ რე რუსეთიშ. რუსემქ იჩინეს, გეგნაკეთეს საქართველო დო დეპყრეს რა, დო თიშუკულ დუს ქუმნოდოხოდეს დო გუბერნიათ გინართინეს ჩქინ ქიანა დო ოდაბადე. ეშ გარდა ხოლო განადგურეს კოლხეთიშ სამოციქულო ეკლესია, კანონიერ. ოდო მით წინააღმდეგობას გუწენდუნ, არძო არქიელეფ განადგურეს დო დოჸვილეს. ათე ისტორია, კოლხეთიშ სამოციქულო საარქიელო ტახტიშ ისტორია, კონსტანტინოპოლიშ საპატრიარქოს ძუ. თიშენით მა 2001 წანას არქიეპისკოპოს მოლეპონი, არქიეპისკოპოს საფრონი, ამერიკა, შტატ ორიგონშე ქუმოფურინ დო მა ინწკუმა მღვდელი ვორდი დო ართო მეფრთით თექ, კონსტანტინოპოლიშ საპატრიარქოშა. ფარა ქალვოჭირინეთ დო გენმაშქვეს არქივეფშა, მარა ფოტოაპარატეფ, თენეფი ჯიბეშა მუთუნ ვეშილებედ, სურათ ვეგნიბღუდუკონ იშენ, დო თე კონკრეტულო მა ჩქიმ თოლით მაფუ ნაძირეფ ჯვეშ წიგნეფი. თარგმანი ხოლო პუნდეს დო თინა მითარგმუნდეს ჩქი დო კოლხეთიში სამოციქულო ეკლესიას ოკუთნუდ, დაუშვათ, თექ მუჭო რე, მაგალითო, ართ მხარე უღუ, თექ თაროეფი რე დო თაროეფს, მოკლედ, რე, დაუშვათ, ისტორია, რომიშ ისტორია, თიში ისტორია, იერუსალიმიშ, არძოშ ისტორია, ქრისტიანულ ცხოვრებაშ ისტორიეფ დო თექ რე კოლხეთიშ სამოციქულო ეკლესიაშ ისტორია. ასე მუკურე ხოლო ათაქი, თევრეშე ებჭოფი მა, უცბას ასე მე თუ ამამუდებე დო გეგნიბჭარი, ქაღალდის გიგოჭარი, გეშებჭარი პირველი კოლხეფი, პირველი წკონდა კოლხეფიშ სახელეფი დო თინეფიშ ცხოვრება, ჭიჭე მოკლე თინა დო უცბა-უცბას დობჭარ. თარჯიმანს ჭიჭე ფარა ქუაჩუქით დო თარჯიმანქ მემეხვარ დო პირველ წკონდა კოლხელეფიშ ისტორია გეშებჭარ დო მოლებღ აშო. დო თენა გავავრცელ უკულ ჩქიმ სახელით ვარ, მაინც მოფთხოზუდეს მანგარო საპატრიარქოშე დო ნაჩინებუეფით თე თი დვიშ აშო საპატრიარქოს, მუდა მუთი ჯოხონ, რედაქციაშა ქიმიოჭირინუ თე ჩქი ნაგდო უკულ საპატრიარქოქ, ბრელ ხან ვარე, ენა ამწანას გიშაშქვეს ასე. ბროშურა გიშაშქ საპატრიარქოქ. ბროშურა გიშაშქ საპატრიარქოქ დო ჭარ, ნამდა „საქართველოს ეკლესიის ლაზი პირველი მოწამეები“. საერთოდ საქართველო სო რდ ინწკუმა, იბერია, საქართველოს ეკლესია სო უღუდ პირველ საუკუნეს, დიდება უფალს. ოდო ათენა რე კოლხეთიშ ეკლესიაშ წევრეფი, ჩქინ კოლხელეფი. ოდო სუმი ჯიმალეფი დო ართ და. დო თაქ რე ეჭარილი მოკლედ თენეფიში ცხოვრება დო მუჭო, მუშენ ჸვილეს ენეფი, მუშენ კვათეს დუდი დო მუდგან, ათე ბროშურას ჭარილე. დო ენეფი დამტკიცებულე, საერთოდ წკონდა კოც ამტკიცენა, აღიარენა წკონდათ საეკლესიო კრებას. კოლხეთიშ სამოციქულო ეკლესია ვაარსებენდუკონ ინწკუმა, მი ამტკიცენდეს, ნამდა ათე ოთხ წმინდანს მი ამტკიცე დო თენეფ პირველ წმინდანეფ პუნდეს ჩქი უკვე 44 წანას ქირსეშ დაბადებაშე. წარმოდგინა გაფუნანო, მოკლედ, ქირსექ იდებად, ქიმკაჭკადეს, მიკაჭკადესინ 33 წანერით, ქიმუძინით ასე ხოლო 11 წანა, ქირსეშ მიკოჭკადუაშ დღაშე, წანაშე მა-11 წანას ჩქი უკვე ოთხი წკონდანეფი, ოთხი წმინდანეფი პუნდეს. თენა ირფელი კონსტანტინოპოლიშ საპატრიარქოს თე საბუთეფს ძუ ირფელი. მუშა რე ასე საქმე. თიშ მამწარა მარდი ზოჯუნს კოლხეთის. ნამთინ, ურიეფიშ გარდა, ნამთინ ერს, ნამთინ დედამიწას ვაარსებენს ერი, ურიეფიშ გარდა, მუშა ოკო რაგად. ურიეფი რდეს პირველი წმინდანეფი დო უკული ჩქი, კოლხელეფი, ლაზ-მარგალეფი. დიდება უფალს. დო საბუთეფი ძუდას, ქიანა თეშ მარა დიო დოჭყაფარე. ათეშ გურშენ, მუჟამ პუტინქ თქუ, გოწოს რდუო თუ წი რდუო, წი ოკო რდუკო, ვაფშუ ასე ზუსტას. Грузия никогда не была отдельным государством, Грузия была всегда губернией России. მართალი თქუ ი კოჩიქ. გუბერნიათ გინართინუ ქართველემქ ანტონ პირველიშ თამადობით. ათენა ვაუჩქუ ხალხის, ვაიჩქუნა, ათეს გიფულნა დო ათეშ გურშენ მოფთხოზუდეს მა საპატრიარქოშ წევრეფი, ზაკაზის არზენდეს სახელმწიფო სტრუქტურეფს დო მოფთხოზუდეს, მუთი ჯოხონ, სამხარეოს ნალახა ვა ვორექო, თეშ გურშენ ჯვარი ქუგმოსოფეს ჯამბურიაშ დროს, გენერალ ჯამბურიაშ დროს. ჰოდო, მოკლედ, ბრელი ნაწვალები ვორექ, მარა მიდაქ ქუმორთ 2012 წანას ბიძინა ივანიშვილქინ, შამთხენუ კათა, მიდგა მოფთხოზუდუნ დო საეკლესიო საქმეებშა ჩქი ვემშურთია ვა დო გაჩენდეს ვიშო დო მემტეს მოთხოზინ. ჟიანთავშე თოში წანაშ უკულ ვამოფთხოზუნა. ათეშ გურშენ თეშა ჩქიმ ნათესავს, მეზობლემს, მეგობრემს, კლასელემს, არძოს ორი დუდ თეშა საპატრიარქო ავრცელენ, ნამდა მუდა რენია ჩქიმიშ გურშენ, სექტა, მუდა ვარენია, საპატრინა ვარენია, მურთი ჯოხონ, მართლმადიდებელი. ოდო ხოლო ჯგირ ვაჭოფით, მუშენდა ხელდასხმა რუმინეთის მაფუდ მინაღებ დო ათე გუჭირდეს, ათე რუმინეთის მაფუდ მინაღებ, მარა რუსეთის მემღებუდკო ხელდასხმან, ჯაკვაბორიას უკვე ციხეს იბით თორადი. ათეშ გურშენ თქვან გულ ვაფრო, ჩქიმ კოლხელეფი. თისმა თემა რე ოჩიებელი, მარა ასე იფრელ ართო ხო ამარაგადენ, ამთხანერ თემა ათენა რე, ნამდა პუტინ მართალი თე მომენტის, მუდგა მტერ მაფუნა ჩქინ, თქუ, ნამდა საქორთუო გუბერნია რდუა ირო რუსეთიშიან. მუშ ოკო რაგად, გუბერნია რდუ მიშ, ნა საქორთუო მუნემქ ჩამოაყალიბეს დო მუნემქ გიოდვეს იბერიას საქორთუო დო მუთ ქიგიოდვეს საქორთუონ, თიშ უკულ მუნემქ დუდენდეს ირიათო ჩქინ ქიანას. დო გუბერნია ვორდით, მუ ვორდით აბა. მარა ანთას ქურო ჟარნეჩი წანაშ უკულ. დიდება უფალს. ხოლო მუთუნ შეკითხვებ გიღუნა, ვარა მუთუნი ქუმომჯღონით მა დო პასუხის გემირჩანთ. მა ვორექ არქიე, ქალაქ ზუგდიდიშ დო კოლხეთიშ დაბლობიშ, ქიანაშ იბერიაშ ეპისკოპოს ანტიპა. ხვამელობირათ. მა მარგალურ ვამიჩქ, მა ასე მუში ფჩიებუქ ეთი ჯვეშ მარგალურ, ჯვეშობურ ვამიჩქ დო ვაორექ ლინგვისტ დო ვამიჩქ თე ნინა, მარა მუთ მიჩქუნ თის, მუჭო თქვან გასაგებ ნინაშა იშენ ხომ ქოირაგადუთ. ოდო დიბგურუათ ოკო ჩქინ ონწეშ ნინა. მიჩქუდან ოკო დო ბოლოს ჩქინ ონწეშ ნინათ მამაო ჩვენო დო ამთხანერ ჩქინ ურთიერთობა დო ჩიება შევასრულათ. მოკლედ, მამაო ჩვენო. ბაბაჩია ჩქინი, მუჭოთ ზოჯუ ცეფი ჟინი, ანკია სქანი შინი, დადიობა შინი. ცეფშქას მუჭოთინი, სქირუშ ეშა შინი. გაგმომიცხანდარეთ ქობალ შურდგმაშინი. პატიებას მოსხეთ აშოთ იშოთინი, ფურს ვევერგათ მოვეთ ფურუეფშე სხინი. ართ ბოლოს მოკო ქოფთხუე ლინგვისტებს, ათე თენა ნინაშ სპეციალისტებს, ნამდა ქიდიჭყით გინოთარგმუა ფსალმუნეფიშ, საეკლესიო წიგნეფიშ, ახალ აღთქმაშ, ჯვეშ აღთქმაშ. ოდო ხვალე თავრეშე იმანგარებ ნინა დო გიშეთელუ. ასე მიშარულაფირ რე ჩქიმ ნინა, ენა ხოლო ცალკე თემა რე დო ეშა ვეშამაფ ნარაგად დო ხოლო მუშ დროს ქიგეჩიებუთ, მუშენ რე მიშარულაფირ ჩქიმ ნინა ღორონთიშ წოხოლე დო. მარა გიშაკურცხინაფა ჩქინ ონწეშ ნინაშ ტელევიზია დო გაზეთებ დო მუთუნ ვახვარ. გიშაკურცხინაფა ჩქინ ონწეშ ნინაშ აუცილებელო ხვამათ ოკო დიბჭყათ, ხვამაშე, ოხვამე ოკო გებდგათ, ოხვამეშე ოკო დიბჭყათ, ოხვამეშე ჩქინ ონწეშ ნინათ იფხვამათ ოკო. ოდო უკული მარდით გვამანგარათ ოკო ჩქინ ონწეშ ნინა, ვარა ე პოლიტიკოსებიშ დო სახელმწიფო სტრუქტურებიშ ეშნათ უნდათ ალარნათ ჩქინ ონწეშ ნინა განთხის გირნა ვაჭარუ დღას. ჩქინ ონწეშ ნინას დიდ მნიშვნელობა აფუ ისტორიულ. მა-10 საუკუნეშე წინასწარმეტყველ იოანეს რაც ქონდა, წინასწარმეტყველ იოანეს ასე მაქ იწინასწარმეტყველ ჩქინ ნინაშ ამბე. თენა ხოლო მუზმაშა მაფ ნარაგად დო ხოლო საინტერესო ქორე და ხოლო თე ამბეშე ხოლო ქიფჩუათ. მოკლედ, ბრელ თემეფ რე, ბრელ თემეფი. ასე მა უკვე ჭიე-ჭიეთ, ჭიე-ჭიეთ უმოს ნაკლებო მუდანქ ქართულო დო რუსულო დო ვეცადებუქ, ნამდა უმოსო მუჩილებენ ჩქინ ონწეშ ნინათ, ჩქინ კოლხურ, ჩქინ მარგალურ, ლაზ-მარგალურ ნინათ მეტ იფჩუათინ დო მუთ მეტის იჩიებუქუნ, მეტ სიტყვებ გუგაშინე, მუშო ოკო რავე. დიდება უფალს. ხომაცირუა მოლასუდან, კოლხელები.